Kadi tuwidi vava na ntangu mavonga nga tusunzulanga, nga tukala ku ntwala, matotolo tuna mau, mavava. Yau, azeyi bambu. Azevo, mwana na kadiata, ana kafwe koka, e nsoni ku nani? Evo, di kiese kele. Tufwete kala diau, diambu tutavanga vava dinene. Dinene, ena tutoma diadisa, nkumbu zetu sala zisala, yakwele mvu. Kadi diambu ditomesa, kulukina tomeka, ka vena muntu ko, utukidi, sasukidi. Mbazi kalembe bawa, ukatomisa nzo ani na ka utukidi. Una sia u, idikala ali na u, kimpwanza tubakidi mwa Afrika. E kimpwanza kilweke, e yetu tumona kimpwanza kilweke, kikwiza i maukulu, tuidizinga moko. Kawau, kadia diambu kudita songa babo, kutakinoe. Kutakinoe diambu, kataki tusonga ko, tusikami. Tusikami. Bena ba kuru kilati. Bena ba temo kena atu. Katukadi ku, e yetu ivata difomesi. Azevo. Kwa mbuta ya le. Ka unu ku ikita tutuko bana. Ku ntwala, kuna ipangu kwa mokena. He? O ngikidi diambu dimokena. Fwete kala, vena kati ku salu, fwete kalanga ngwizani zimbote. Ngwizani o katu, então, e salu kina kili kwenda ku ntwala. Fwete tomba luzolo, nzolani, vena kati kwe. Nzolani, i ngudi, kumbi di kutunata. Mawonso tuzole. Tuka munu, fwete kala, fwete baba sianani. Kadi muntu mo, nlenga mo, nlunga masimu na koko, ka ulendi bonga. E nge fwete ni salu, kukwenda ba vingi ya toko. E salu fwete kwenda ku ntwala. Kadi awa mbuta wa wele. E ngudi kasi kendilanga, e mwana kasi, kana kasi bosa kunzaidila. Watu sia ria sia, kimvuka kia sia tuvukene. Muna dina dimbote tuzole. Azevo, tuka munu, dimosi. Tufwete baba siananga. Mono nga pakone nkalo, nkalo wanga, ukizolele. Kadi yo, sukidi kwama kala. Wa mbuta ko. Izinga kindia. Ifwa kisisa. Wa, lumbokele mone bakula nkalo, bakula nkalo. Kadi bazele kalo, idio mbuta muntu, ita kutukulo ni makadi. Kala zau, zikulu. Inga. Ina pesa zikulu diaka mfunu tufaso. Widi ni mena wawa. Ina zikulu mfunu tufaso. Ale mono. Kondele mo mawonso mavanga mene. Nzolele pe bana felicitações. Kwa kuda soni no baba. Kuma tubongele makopo. Kubanga e brinde. Muntu weke baba. Ilobele kupanga division kana kwa kwanga liko. Kwa kwanga kwa kwanga sawe. Leo. Ambule tuzenga pidi mboma. Leo. Tuweke baba. Ilulombele. O, muna mavimpi mambote. Ilo kuti salu kimbote tu, ku ntwala tulanda, tuzangula makopo meto, tuvanga brinde. Makonzwe! Feliz coincidência, Bertão. Não, mas vocês. É o samba que está até hoje. Vocês mandaram uma coisa. Roger, ofilmaka nga bien. Bande okoti na ndako na nga. Vamos abrir um espaço para introduzirmos alguém que chegou há minutos. Podemos considerar este indivíduo, portanto, aliás, ele é um dos pioneiros da iniciativa, que hoje é ADC. Ontem foi Amakuilu, hoje é ADC. Acredito que também vai jogar um grande papel para expandir a mensagem nos outros continentes. Trata-se do nosso irmão Lourenço Alcavila. Pois, penso que os que lhe conhecem, ele esteve na iniciativa do Amakuilu, que depois não teve pernas para andar, mas ADC é a continuação da Amakuilu. Agora, vamos dar a palavra à Sua Excelência, o senhor Presidente empossado da mesa da Assembleia, que vai fazer algumas considerações também para proclamar o encerramento deste ato. Embaixador e presidente do Comitê de Honra, embaixador Kunze, minhas senhoras, meus senhores, estou a saltar aqui as apresentações da mesa, porque já fomos introduzidos. Nós chegamos praticamente ao fim dos nossos trabalhos para o dia de hoje. Nós acompanhamos atentamente aquela intervenção do mais velho Mbengi Kongo, o mais velho Mbengi Kongo, dando-nos a conhecer alguns dados, informações importantes da nossa comuna do Kwilu Futa. Os primeiros brancos que surgiram na altura, mesmo o papel desenvolvido pelos primeiros Soba, dos quais ele próprio é filho, porque é filho do Soba, se não me esqueci o nome, Kakongo. Kamakunda. Kamakunda. De maneira que isso é muito importante, é um grande testemunho para nós que queremos dar continuidade à obra erguida já há bastante tempo. O que nós acabamos de fazer hoje é um marco importante. Vocês próprios Ange beso utala pa kwafu. Kantu mo kina kwe. Uvutuka, uvutuka bomba, uvutuka bomba. Wizidi, wizidi, uvutuka, uvutuka. Nge nzidi. Wizidi, wizidi. Ya, uvutuka. Ku Kindundi te kwenda. Ha? Ku Kindundi. Vai, gravar foto. Ya ka foto kwe. E como que sai? Ka foto kwe ya, filmagem. Isso não dá películas. Não? Aquilo que eu tenho aqui, você não vai conseguir. Como que eu não vou conseguir? Todo dia. Mas está bem. Ah, então, está tudo bem. Você está ainda aqui nessa área, né? Tá. Não, eu estou no Popular. Já saíste aqui. E aqui vai na Mbote. Não, não, não é assim. É. Não consegue. Porque é da Jota. É. Ah. Chefe grande. Ele é que é meu chefe. Muito chefe, muito grande homem. Maganzala, né? Eu pensei que são películas para gravar. Não, não, ele é assim, ele é assim. Aqui nesse momento, sem óculos, não posso. Vai levar a minha gravação dessa vez. Não, mas tem que falar com, ah, fala com. Agora tudo tem que deixar por escrito, mas tudo, uau. Eu sei, aqui. Não, mas eu estou aqui para muito tempo, dessa vez eu vou ficar aqui para trabalhar, eu não vou voltar mais para a Europa. Aqui na Europa, se voltar, é só para instalar alguns miúdos. Agora tem que procurar trabalho para pisar. Nkumbu aku nani? Gisela. Nkumbu aku nani? Gisela. E vata diaku kwe? Kwilu Futa. Kwilu Futa i nene ina, vata diaku kwe? Ala mu Kindunda. Akwe utuka nyamusi. Kindunda, eh? Eh. Kansi lobaka ngoti? Kindunda. Kindunda i sidi we? Oh, não sei mais. Não sabe falar onde é que fica o Kindunda. Oh, peraí. Fica. Não, você não conseguiu falar nada. Nkumbu aku nani? Nkumbu aku João Kwanza. Vata diaku kwe? Vata diaku kuna Kondo. Kuna Kondo? Eh. Kondo kwe ikala ko? Kondo kwe Kwilu Futa, kuna Kitala. Va Kitala, eh? Kitala ntete? Eh, muna vata diaku. Vata diaku. Yeah. Se diame nze. Se diame, nsunzu diva? Se diame João Kwanza, ukele ikala kuna Kwilu Futa. Diamu kele kamonji. Mono nkumbu ame mono Daniel. Daniel. Eh, se diame ko kuma vamba. Suka pasi. Suka pasi. Mono Mushiki Malungu Mapanzu, mwana Petro Kombo. Nkumbu ame mono Ernesto. Batuzola Kwilu Ditombuka. Mono dio insi ntiama. I mwana Velu Mbusu. Mono nkumbu ame Jorge Daniel. Nsi Malungu Mapanzu, mwana Mbuta Daniel Nzinga. Nzila? Nzinga, Nzinga. Nzinga. Yani, mais velho wele. Akei déjà. Alô, Vinícius. David, David. David. Wele bonga. Nge, nkumbu aku nani? Pois é. Mono Ngombo David. Ngombo David, nkumbu aku nani? Mono Ngombo David. E vata diaku? Na Makangu, na 25, na Kwilu Futa. Engei. Mono nkumbu ame André Mbunga Daniel, vata diame mono kuna Masanda, Kwilu Futa. Obrigado. Wenge tata. Mono nkumbu ame. É o presidente do... Membro. Agora é secretário. Membro, membro. Vogal, vogal. Vogal. É o doutor René. Wala na mone kaka kasi, kasi kala za mujamba na ifwa. Wala ndi baka ni bani na ni. Wala ndi baka kwa mo sheri sabo. Katuka ku mutu mpaka izi mo kwa ngesi. Izi mo tamao. Kasi kala kibeni mbote. Mo kura ni ba. Oh, não precisa. Na nkumbu aku nani? João André. Bata dia. Nkundi yo kele yandi yo kele kele. Wau yo ya, Kimayala. Wau yende kwa. A Kimayala kwe ikala? A Kimayala. Kuna kui wewe. Oh, yeye. Eh? Ala kati wa Kimayala kifani. Ote, Sambe. Ote kwiza kwa ndambu zi 25. Ote kwiza kwa Nyomba. Kwa Nyomba kani wali Kimakaba. Ala kati wa Kimakaba. Kimakaba. Enda. Basi, oyo bidomo. Kimakaba. Não, não está aprendendo. Wange. Então, essas duas coisas são coisas que você tem que ter a sua pessoal aqui. Então, caso necessário for, nós vamos ajudar o pessoal. Agora o Coelho, o Coelho. Nkumbu aku. O teu nome? O teu nome? Rui. É, Rui. Teu nome é quê? Rui Simões. Coelho Simões. Nasceste aonde? Kwilu Futa. Em que sítio? Kwilu Futa. Kimalombo? Não, Kimalombo não. Não, nasci mesmo na... Desde nascer. Mas deixa ele falar, eu preciso apanhar a voz dele aqui. Nasceste aonde? Mesmo na sede do Kwilu Futa. Oh, yeah, obrigado. Quantos anos tens agora? 50. E o teu pai? 84. Ele tá vivo ainda, teu pai? Tá, tá vivo. Tá, tá vivo. Pai, mãe, tá vivo. Oh, mas ainda tem saudade do Kwilu Futa ainda? Tem. Oh, eles têm. É o pior. Oh. Olha, eu tenho uma... Chega, mono toma zaya, mu kumu muzare kuna kanda, Kwilu Futa. Kanda. Ah, bom dia. Mono nkumbu ame Antoni Zangu. Meu Zau. Antoni Zangu. Kuna Kwilu Futa, kuna Diumba. Ah, quem se vai à frente lá? Rápido, rápido. Nkumbu aku nani? Nkumbu ame Simão, Simão Bembe. E o cara vai? Bom, que o menino, se cuida, encontra ele no Yau. Como na sempre é muito encontro entre nós. É do pé do mundo. Ya, mono Simão Mpanzu. Simão Mpanzu. Ah.